Yunung wurukya basa yi wuna na sira pas. Wurukya basa yi bubok rwang bu susu mo. Tinu hin susu mo, ko lango hin susu mo. Shap ha basa mo ha si pere yong jey. Jeng de Dagwi ya kana susu yong jey na lagwi, jey o ya si wim zong vit a pyɛ e ji yɛ. Rwil gwa kiri gu gwong gu rep chuwil, ko Gabik Dagwi ha rini e ra nshi. Ko Dagwi a hanat a ye tik na ni gwey ni hwo, ko ni gwey na hwo. A di ni gwey o na si ni rat, ko a gas ni gwey o yi na lwil. A yila ni gwey o a gwi, ko lwil a yang gwɛ na turuk. Na gwi na si, ko na turuk na si, polo hin yela hane. Dagwi a to hanat a ye tik na pyɛ sidi rigip yi hwo e tɛ nshi na yi bin gas nshi na mo zong zang ba. A yong pyɛ mo ko ya gas nshi mo de na si e nɛn yɛ, na ne mo de na si e rarak yɛ, ko a tɛ yɛ ano, pyɛ mo ya tɛ ɛn ano. A yila pyɛ yemo mo a larwak, na gwi na si, ko na turuk na si, polo hin ba a hane. Dagwi a to hanat a ye tik na nshi de na si e nɛn larwak o, ni tula hɛn e kwɔn hining na vwel hi nusu jey, ko a tɛ ano. Tinu hin 10 visis. A yila hɛ a vwel, ko kwɔn de nshi mo na tula hɛn a yang hɛ a gu gwong gu rep. Ko a di pyɛ de yong ya si ryat. E bama mo a hanat a ye tik na vwel hi tabas na ni diri pyɛ yemo de ya vɔk yeneng tanga chɔgɔt de yi tɔs ney. Kayɛ yemo e ra yere yɛ, ko a tɛ ɛn ano. Lango hin 12. Ko vwel ha tabas na ni diri pyɛ di tiri tu. Kayɛ mo na yere yɛ de ya mara yeneng, na kayɛ yere chɔgɔt de yi tɔs ney, de na vɔk yeneng. Ko Dagwi a di pyɛ de yong ya si ryat, na gwi na si, ko na turuk na si, polo hin tat a hane. Ko mi yɛnɛ baha ma hemo yunung, Dagwi ti ba lawo tugu hak, wori ti ba wok basa mo hak. Dagwi ti wori ni rat mwa.